Twe hini ha. Kiya ni nta pande na kahara mesa. Ma ta 文健站 hiya mesa ka Bakan Walis ha. Ma ta hmuwa kesun ma Ato ka ha dmudul so uyas ta so kmeeki ita naq so Seediq peni. Ma iya niqan ka ini pntena ka uyas ta mesa hiya. Ma so kenu ka uyas namu, uyas Seediq naq hara hini. Ani naq pntena kari ta we ini pntena hari ka uyas ta han. So dnemuan kari peni. Ma iya niqan ka ini na pntena mesa hiya kiya ka mita mesa ka Bakan peni. Kiya ka meyah nami hini ka yami bubu ni saya ha. Ma muuyas kmeeki ni we, ya namu kmneeki kana ma cbeyo. Niqan na, kmeeki namu na. Ma dmnudul namu kmeeki. Mta namu dmudul. Rudan na, rudan ma. Taha, musa ku hini yaku di na. Iya, iya, klgenu ka yamu na, ga namu hini yamu na. Oh, yaku ka klaman kingal papak. Ma kika daha papak, musa ku hini de kika, ya hini. Kika ini ka tebuk denu peni. Taha.